So bơ hê. Đơ̆ng khe minh sơ̆ thâu bŏk 'lơ̆ng tih kơ đă. Khe minh hăp ê mŏng mơ̆ hăp đak lô noh hli. Nua dring. Găm. Đây, ông đây. Mơ ngal đi nar rồi hả? Hí, sơ tih, hí. Sơ bơ mêm têh tơpu so têh boh ni. Boh anih 'lơ̆ng ni. Anih 'lơ̆ng đĭ khong ngăr ni. Mêm têh. Có không? Anih 'lơ̆ng hăp ŭk đĭ bu ngăr sŏ yâu. Chết bu hăp rồi mà. Găm bơ. Lei iĕl iĕ dêh, lăm mŭt khoh dêh. Teh mŏng 'nao mơ̆ 'lơ̆ng. Lei iĕl iĕ hoh tơ noh. Găm gô nhá. Ô, mêm dêh. Bŏk khe minh sơ̆. Minh sơ̆ hê? Bŏk sơ̆. Đơ̆ng biă mă sơ̆. Lei iĕl iĕ. Đây là chụp lắc tao. Sa mă kơnh sôch kơnh. Lu. Tuê wă, muat. Kuah hăn wă. Kuah hăn wă, ho mêm dêh. Atei lăp đei chir. Kat sit nă, minh ba tŏ. Ho smŏ đĭt đĭt lei pal ho. Mơn.